Ole dadinggu, takarada ate, bata pataboka na ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Weyewa. Toma nda tarenge po ne li'ina Morinda Rombo Yesu Keristu, maida kata sembayang. Mori mila ate dara koko, mapamalangi wana rapa kaloga awa'ina. Ngga'i kamarenge na li'ina mono ngarana lunggu balima. Pamaringi koa, ngara duka marenge, tulu ma waini ngiamu amatua, kana yama pesi mondakota, mampakako itilu tole kama. Limagu Ama renge mata bayamu, u'oi pun sala bokala paraima, oro ngarana ana manemu Morombu Yesu Keristu. Amin. Ole dadinggu, li'ina Miori parenge ndane lodo tadeke wa'i wali buku renungan Wasiat, judulna lunggu ina we, Miori nda na bondalaki karoduka ate. Tadeke wa'i wali surata kira nda dimema, suratana lende limana Yala Yeremia, kawuku aka 3, mata aka 1, dukini mata aka 5. Na pakananu ndane beina ne tadeke wa'i wali mata aka 5. Lunggu ina li'ina Miori. Enga wa'i kadongge, bana mbani mono bana bondala karoduka ate nda mangu kandukana? Ole dadinggu, na ia paina, apa la'i ba, amangu la'i bana, na mai mbarana a ia pandita. Na teki we karoduka atena, na wainge ngi'ona. Orona, la'ina ba mangu mawine ndalana. Na poda wekina bana mbani na la'ina. Orona liku ngge ba pacaran, ba nda dadi la'i ole uma pona, ba bo'u po. Na paina na lua bangge, bana yawekina, bana pawili mboto, bana tulu ina kabani, bana sakola. Duki diana bana ponue sakolana. Bangge, lenga napa, bana pawili na kabani, mono bana kole na pondo pawili andua na la'ina. Na la'ina, na dunda kabai, mono na tana bai na ole umana. Lapata na kabani, wa'i bana mawine eka pandala dengana. Na paina na karoduka atena. Lapata na mbani domo. Duki diana bana bondalai karoduka ate na la'ina. Nda na mbei bangge bana yawi pataunda na la'ina. Mono na paina na tole kakanua denga bai anana. Ole dadinggu, lende limana Yala, Nabi Yeremia, na yanggi tuda ne tole kada ata Yehuda. Apa ngga'i na mawine adunda kana la'ina, na Yala. Mono andala dengana mangeda kabani eka. Ata Yehuda nda siwalo kia. Nda pangeda kingge ne dira kada a'aro. Mbara Yala ba talira i Miori. Lapata ba mbei wa'i ngge ba bara nomba wi kasala tou parawi lima ata pi'a. Pei koana ba mene ngge ne pataunda awali mbara Miori. Ne bana la'a mo ate da ba talira i. Taka manawara na Yala na eka ngga'i langu taka we. Nda na bondalaki karoduka ate aro mbara da. Na kadenga ndi. Ana alina ngga'i kadera kamai mbara nggu lunggu ina ngge. Ne pataunda na Yala na uke we mbara ngarandukana ata. Awali kalaki ate taka ngge. Amangaku ndi dira kana ba laka pira ngga'i we parawi bokalana. Ole dadinggu, na eka ito ata pi'a. Manawara mono pataunda Yala na kalada langu taka ngge. Lapata tiluna bata talira ni mono bata kede wi. Na Yala enga dongge bana deimba wanda mono nda na bondalaki nda karoduka ate mbara nda ito. Ina wali kai we ito. Ito tamai pona kawodo katamba aro sagana. Wainge rada ka ate mono dera ngge parawi bokala. Ne ito kaina nyango na kadenga kainda. Na pamayu wanda. Ngga'i katarawi kai ngge ne ainana. Nda bondalakana karoduka ate mbara ole atanda. Mono yandi pataunda ole dadinda. Amin. Mai nda kata sembayang. O Mori, mupanunga ba maga. Lende ngini li'imu parenge ma, ngga'i nanggu kanda mabondalakana karoduka ate mbara ole atama. O Mori, yambo isi mondakota mampakako we ne li'imu. Limagu Ama, renge mata baya ma, oro ngarana ana manemu, Morombu Yesu Karisto. Amin. Ole dadinggu, duka kina nit na li'i na Miori parengenda, nda bulaka ngge, like we, subscribe we, paratu ngge mbara ole dadinda wade ke oro ainana, ta marenga denga bangge ne YKB Sumba, mata talara ngge ne li'i na Miorinda Morombu Yesu Karisto. Maringina.